ʻIo, ʻe ʻOtua, tau haʻohaʻonga. Pea mo hono potu toputapu, tala mai ʻe folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hono huafa, ʻoku ne ʻi ai. Pea ʻoku fakatapu ki he houʻeiki, tau kau fakataha heni. Fakatapu atu kia Grace Lōfitu, pehē kia Nuku Tefua, kimoutolu ʻi he fale ʻo e kau matāpule. Pea fakatapu ki he setuata mo e kau maʻu lakanga kotoa pē. Pea ʻoku ou kole muʻa ke u aofaki heni ʻa e fakatapu kae fai haʻatau tokoni mei he folofola ʻa e ʻOtua. Tau hoko atu pē heni ʻi he 1 Pita vahe 1, pea ko e veesi 13 ki he vahe 2 veesi 3. Ko ia kapau ʻoku ʻi hena ha Tohi Tapu, ʻe tokoni ʻaupito kapau te ke hanga ʻo fakaava pē Tohi Tapu ke ke muimui ʻi he talanoa ko eni ʻoku tau hoko atu ki ai. Naʻa tau tokanga he uike kuo ʻosi ki he palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua. He ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua ia ʻoku kamata mei ʻitāniti. Ne hanga ui kitautolu. ʻIkai ngata ai, naʻa ne hanga pē ʻe ia ʻi heʻene muʻaki ʻafioʻi ʻo fili kitautolu, pea fakatapui kitautolu, pea iku ʻo luluku ʻaki kitautolu ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ne hanga ʻo fakatupu foʻou kitautolu, ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei he pekia. Pea tala mai ʻoku ne ʻomai ʻa e tofiʻa, taʻemele, taʻeʻauha, taʻemae, ʻa ia ʻoku ʻotautolu ʻi hēvani. Pea koeʻuhi ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai ʻe he ʻOtua heʻene palani fakamoʻui naʻe fai mei ʻitāniti ke ʻave ʻaki kitautolu ki ʻitāniti, ʻoku tau moʻui ʻaki kitautolu heni, tau fai fiefia ʻetau moʻui. Pea ʻoku hoko leva ʻa Pita ʻi he kiʻi konga ko eni ʻi he vahe 1 veesi 13, ʻi he vahe 2 veesi 3, ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki he ngaahi makatuʻunga ko ē ʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane. Koeʻuhi he ko e tohi foki ko eni pē naʻa ku lave atu ki ai he uike kuo hili, ko e tohi fakalotolahi ki he kau Kalisitiane naʻe fakatangaʻi. Mahalo pē kapau te mou vakai ki ai he veesi 6, ʻa ia ʻoku mou hākailangitau ai neongo ʻoku fai nai ʻi he taimi ni. Kapau naʻe ʻikai ala taʻofi homou fakamamahi fuonounou, he moʻua he ngaahi ʻahiʻahi kehekehe. ʻA ia, ʻoku mahino ko e kiate kitautolu, palani ʻa e ʻOtua ʻoku ʻave mei, kamata mei ʻitāniti, ke ʻave kitautolu ki ʻitāniti. Ka ʻoku tau fou atu ʻi he taimi ni, ʻi he fakamamahi, ʻoku tala mai ʻe Pita ko e kiʻi fakamamahi fuonounou pē. Ko e nounou pē, taimi siʻi pē pea ʻosi, ka ko e ngaahi ʻahiʻahi kehekehe ʻoku tau fou ai kitautolu ʻa e kau Kalisitiane. Ko e hanga leva ʻe Pita ʻo ʻomai ʻi heni kiʻi konga ko eni ʻa e ngaahi makatuʻunga ko ē ʻoku totonu ke poupou ʻaki ʻetau moʻui ʻa e kau Kalisitiane, ke ʻoua te tau foʻi, ʻoua te tau holomui. Mou manatu naʻa ku fakamanatu atu ʻi heʻetau malanga he uike kuo ʻosi, ʻa e kelekele fika ua ko ē ʻa e tangata tūtuuʻi. Tō ki ai e folofola pea tupu fiefia, pea hoko mai e ngaahi fakatanga, pea tuai e kemo hono liʻaki ʻo e folofola ia, he ʻoku ʻikai ke tupu e folofola ia ʻo ʻi ai hano aka ʻi he moʻui ʻa e faʻahinga ko ia. Ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe ono, ko e ngaahi makatuʻunga ia. Mālie foki he ʻaho ni, tau fanongo he ngaahi tuʻa ko ē ʻoku fai ʻi Tonga, ngaahi meʻa ko ē ʻi he telefoni. ʻOku tuʻu mai pē, ʻoku fai fakamatala ʻosi pea tala mai ke ʻi ai e ngaahi makatuʻunga. ʻA ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi palōmesi ia ʻoku ʻomai, tuku mai kiate kitautolu pea tau hanga fiefia atu ki ai, tā ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi makatuʻunga ia. Totonu ke tau lau e ngaahi makatuʻunga, ko e ngaahi meʻa ia ʻe makatuʻunga ai ʻetau ʻinasi. ʻI he ngaahi palōmesi ko ē ʻoku tuku mai e ngaahi kautaha hangē ko e TCC, mo e hā e ngaahi kautaha telefoni ko ē ʻi Tonga. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē pē mo eni, pea ʻoku ʻikai ke tau fuʻu anga ki ai ki he lea fakapālangi, ka ko e meʻa ʻe ono, ko e makatuʻunga ʻe ono ʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane. Ko e ʻuluaki, talanoa ki ai e veesi 13 ko ia. Mou ʻai ʻa e noʻo homou loto mo laka fakaʻehiʻehi, pea mātuʻaki ʻamanaki ki he kelesi ʻoku ʻene hono ʻomi ʻi he fakapū mai ʻo Sīsū Kalaisi. Fai ʻo ngali mo ha fānau talangofua, ʻo ʻoua te mou tuku kimoutolu ke anga ki hoʻomou ngaahi holi muʻa, fai ʻi he taʻeʻilo. ʻA ia, ʻi ai hotau ngaahi anga ʻi muʻa, pea ʻoku tau tukuange ia ʻe tautolu. Koeʻuhi he ʻoku tau nofo eni kitautolu mo e ʻamanaki lelei, teuteu ke fakahā mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, ko e meʻa ko e taʻu eni ia ʻe 2000, ʻa e nofo ʻamanaki ʻa e kau Kalisitiane ki he hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e fehuʻi ʻoku fai ʻia 2 Pita vahe 3, pe ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku fai tuai ai ʻa e ʻEiki he fakakakato ʻene palōmesi ke ne toe hoko mai. ʻOku talamai kiate kitautolu he ʻaposetolo ʻe Pita, ko hono ʻuhinga, ko e anga mokomoko pē ʻa hotau ʻOtua. ʻE ʻikai ke ne fakaʻamu ke tau ʻauha, ka ke tau maʻu e faingamālie ʻo e moʻui, ko ia ke tau fakatomala ai, ke tau tafoki ai, ke tau tui pīkitai ai kiate ia, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau kau he fakaʻauha ko ē ʻi he hoko mai fakamaau. Fakakaukau pē ki ai kapau ne hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he taʻu ʻe, tau pehē taʻu ʻe 20 kimuʻa, pe ko e taʻu ʻe 30 kimuʻa heʻetau moʻui he ʻaho ni. ʻIkai te tau moʻutāmakia ʻi he houhau ʻo hotau ʻOtua. Ka tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e tuku taimi ko ē hotau ʻOtua, ʻene toloi ʻa ʻene toe hoko mai, ʻa eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Pita. Koeʻuhi ko ʻene toloi ʻene toe hoko mai, ko ia ʻoku tau hoko atu ʻetau moʻui. Ko e talamai ʻe Pita, koeʻuhi ko ʻetau nofo ʻamanaki ki ai, ʻoku tau liʻaki ʻetau ngaahi holi muʻa, ka tau laka fakaʻehiʻehi. Meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia. He ko e foʻi ngaahi meʻa ia ʻi he ʻaho ni, fakaʻali mai kiate kitautolu ko e ngaahi meʻa lelei pē ia. Tonu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai pē kiate kitautolu, ko e ngaahi meʻa ʻoku fakafiefia. Pea ko e hangē pē ko ʻetau faʻa talanoa ko ē ki he inu uaine. Hangē pē ko ʻetau talanoa ki he ngaahi fakafiefiaʻanga. Ko e pē ngaahi meʻa ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ko e ngaahi meʻa ʻoku fakafiefia. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo sivisiviʻi e meʻa kotoa pē, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo pē ʻe tautolu ʻi hotau loto ʻa e ngaahi meʻa ko ē tokoni kiate kitautolu, mo e ngaahi meʻa ʻe ʻikai ke tokoni ia kiate kitautolu ʻi he anga ʻetau moʻui. Ko ia, ko e meʻa ʻi heʻetau ʻamanaki ki he toe hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, talamai ʻe Pita kiate kitautolu, mou laka fakaʻehiʻehi, ʻo ngali mo ha fānau talangofua. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko e talangofua. Ongongofua hotau loto he taimi kotoa pē, ʻoku hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo ueʻi hotau loto ke tau ʻilo ko e ngaahi meʻa ʻe ʻikai ke tokoni, ko e ngaahi meʻa ʻe tokoni. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻa ia, fakatokangaʻi koeʻuhi ko ʻetau nofo ʻamanaki ki he toe hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakaʻehiʻehi ʻetau laka. Hono ua, ko e tokotaha ko ē naʻa ne ui kitautolu, ko ena ʻoku tuʻu he veesi 15. Ka mou anga ki he tokotaha māʻoniʻoni naʻa ne ui kimoutolu, ʻo mou hoko kimoutolu foki ko e māʻoniʻoni ʻi hoʻomou tōʻonga kotoa pē, koeʻuhi kuo tohi ʻo pehē, te mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. ʻA ia ko e hiva ko ena ʻoku tau faʻa kamata ʻaki, mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Folofola ia ʻa e ʻOtua ia ʻi Levitiko vahe 19, ne folofola ai pē ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Pea ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua, ko e tauhi ko ē ʻo e lao ʻa e ʻOtua kuo pau ke haohaoa ia. Tautolu ʻoku tau fiefia pē tautolu he lava tauhi ha foʻi lao ʻe tolu pe fā. ʻOku ʻamanaki ʻOtua kiate kitautolu ke tau tauhi haohaoa e lao kotoa ʻa e ʻOtua, mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Ka ʻoku talamai ʻe Pita kiate kitautolu, mou anga, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ʻa Pita ke tau hoko ki he tokotaha ko ia. Manatuʻi ko kitautolu kotoa pē ʻoku fanauʻi kitautolu hotau ngaahi fāmili. Pea ʻoku ʻi ai maʻu pē ngaahi ʻulungaanga ia ʻo hotau tukufakaholo, ʻetau mātuʻa mo ʻetau ngaahi kui, ʻoku ʻasi ʻiate kitautolu hotau fōtunga ko eni fakasino, fakaekakano. ʻOku talamai ʻe Pita, kapau ko e tokotaha māʻoniʻoni naʻa ne ui kimoutolu, ʻai ke mou anga ki he tokotaha ko ē, ʻai ke mou hoko ki he tokotaha ko ē, ʻai ke mou hangē ko e tokotaha ko ē, ke mahino ko e fānau kitautolu ia kuo ui. Kuo ui mai mei he fuʻu maama ko eni naʻe talanoa ki ai ʻa Paula ʻia Filipai, ko e fuʻu maama anga pikopiko mo heke. Sio ki he, ko e maama ia ko eni ʻoku tau nofo ai, ko e maama anga pikopiko mo heke, ka kuo ui kitautolu ʻe he tokotaha māʻoniʻoni. Pea talamai leva, ʻai ke mou anga ki he tokotaha ko ia ʻo mou hoko kimoutolu foki ko e māʻoniʻoni ʻi hoʻomou tōʻonga kotoa pē. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke sivisiviʻi ʻetau moʻui. Sivisiviʻi hoʻo lea, hoʻo fakakaukau, hoʻo ngāue. Koeʻuhi ke mahino ʻoku tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua ko ē ʻoku māʻoniʻoni. ʻOku ne ʻamanaki mai māʻoniʻoni ʻetau moʻui. ʻA ia, ʻe ngata pē ai, ko e meʻa hono ua ia. Tau ʻamanaki kia Sīsū, teu ke hā mai, tokotaha naʻa ne ui kitautolu ʻoku māʻoniʻoni. Veesi 17. Kapau ʻoku mou tautapa kiate ia ʻoku ne fakamaau taʻefilifilimānako, kae fakatatau ki he ngāue ʻa e tangata takitaha, ʻo mou lau ko hoʻomou tamai ia pea mou fai manavahē pē hoʻomou fakafeangai lolotonga hoʻomou ʻāunofo ni. Pea toki hoko atu ai e meʻa ka ko e meʻa mahuʻinga heni ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e tokotaha ko ē ʻoku fai ki ai ʻetau lotu, ko e tokotaha ʻoku fakamaau taʻefilifilimānako. He ʻuluaki pē ka ʻoku ou ongoʻi ki ai ka kiate au ia ko e meʻa fakailifia ʻaupito ia kiate au fakakaukau ko e ʻOtua ʻoku taʻefilifilimānako. Koeʻuhi ko e kakai kotoa pē ia ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa ʻoku ne hanga ʻo feʻi kitautolu ki hē, pe ki hē ʻi he anga ʻetau fai fakamaau ki he kakai. Ka ko e ʻOtua ko eni ʻoku ne hanga ʻo ui kitautolu, ko e ʻOtua ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau lotu, ko e ʻOtua ʻoku fakamaau taʻefilifilimānako ʻoku ne ʻatu ki he tokotaha kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Sio ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ē. Moʻoni ʻoku fakamoʻui kitautolu ia taʻe kau ai haʻatau ngāue. ʻOku fakamoʻui pē kitautolu ia ʻe Kalaisi ʻo makatuʻunga ʻi heʻene kelesi. Ka ʻo kapau leva ʻoku fakamoʻui kitautolu ʻo makatuʻunga he kelesi ʻa e ʻEiki, pea ʻoku hanga he kelesi ko ia ʻo liliu ʻetau moʻui. Hanga he kelesi ko ia ʻo liliu ʻo ngaohi kitautolu ke tau hoko ko e kakai ʻoku mamahiʻi e ngāue lelei fulipē. Naʻa tau sio ki he talanoa ʻa Taitusi. Naʻa te fakamanatu atu pē Taitusi. Pea ko e vahe 2, pea ko e veesi 14. ʻA ia, ko e talanoa eni ko hotau huhuʻi, talamai ʻe Taitusi. ʻA ia ko e talanoa ia ʻo Sīsū Kalaisi, naʻa ne foaki ia ʻe ia, koeʻuhi ko kitautolu, koeʻuhi ke ne huhuʻi kitautolu mei he maumau lao kotoa, pea fakamaʻa maʻana hano kakai tonu ʻoʻona ha kakai ʻoku mamahiʻi ʻa e ngāue lelei fulipē. Sio ki ai, neongo ʻoku ʻikai ke fakamoʻui kitautolu makatuʻunga haʻatau ngāue lelei, ka ʻo ka fai hotau fakamoʻui ʻe he ʻEiki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻetau muʻa ʻi hono fakamoʻui kitautolu, koeʻuhi ke tau mamahiʻi ʻa e ngāue lelei fulipē. Pea ʻoku talamai leva, ko ʻetau ō mai ko ē ʻo fai ko ē ʻetau lotu ki hotau ʻEiki. ʻA ia ko ē ʻoku fakamaau taʻefilifilimānako, ʻa ia te ne foaki ki he tokotaha kotoa pē fakatatau ki heʻene ngāue, ʻoku taau ke tau fai manavahē ʻetau fakafeangai. ʻUhinga ia ki he hā? Sio ki he Hepelū vahe 12, naʻa tau sio pē he potu folofola ko eni ʻetau kuohili ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakamanatu pē Hepelū vahe 12, pea ko e veesi 28 mo e 29. Ko ia, ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu ha puleʻanga, ʻa ia ʻe ʻikai faʻa luluʻi, ke tau fakafetaʻi muʻa, pea ke tau fai ai ki he ʻOtua ha ngāue, te ne hohoʻia ai, fai mo e fakaʻapaʻapa, mo e manavahē. Sio ki he, tatau pē mo e fakaʻosi ʻa Hepelū mo e fakaʻosi ʻa Pita. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai haʻatau tofiʻa ʻatautolu taʻeʻauha, taʻemele, taʻemae ʻi he langi. Koeʻuhi ʻoku tau ʻamanaki ke hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei ai, ke ne hanga ʻo liliu kitautolu, ke tatau, ke tau alāanga mo ia, hono anga lāngilangiʻia. Koeʻuhi ko ʻetau ʻilo kitautolu, ʻatautolu, ʻa e puleʻanga ko ē ʻo e ʻOtua, pea talamai leva ʻe Pita. Pea ke tau fai ai ki he ʻOtua ha ngāue te ne hohoʻia ai, fai mo e fakaʻapaʻapa mo e manavahē, he ko hotau ʻOtua, ko e afi fakaʻauha. Taimi lahi foki ʻoku tau haʻu, maʻu e moʻui, ko e meʻa ʻi he fakamolemole ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui ka ʻoku tau pehē pē ʻe tautolu, ʻō, te u fai pē ʻa e ʻū meʻa ko eni, koeʻuhi he ʻe toe fakamolemoleʻi pē au ia. ʻA ia ʻoku tau vaʻinga ʻaki e fakamolemole ʻa hotau ʻOtua. Tau fai atu pē ʻe tautolu ʻetau tōʻonga moʻui motuʻa, ʻoku ʻikai pē ke tau pē tau ō mai ki he lotu. Mo e meʻa pē ko e meʻa naʻe fai ko ē ʻe Haʻa ʻIsileli he kuonga Fuakava Motuʻa, naʻe ʻuhinga ki ai ʻa Selemaia ʻene pehē kuo nau ngaohi ʻe kinautolu ʻa e fale ʻo e ʻOtua, ʻa e fale ko ē naʻe tonu ke nau hū mai ki ai ko e kakai ʻapasia, liliu ʻenau moʻui, ngaohi ʻe nautolu ia ko e ʻana ʻo e kau kaihaʻa ʻakau. ʻUhinga ia ʻa Pita. Manatuʻi, ʻe ʻi ai e ʻaho te tau tuʻu he ʻao ʻo e tokotaha ko eni ʻoku ne fakamaau taʻefilifilimānako ʻetau moʻui. Pea ʻoku mahuʻinga ke hā ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua heʻetau fakafeangai ki he ʻOtua, kuo liliu ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau kei fai fakatuʻasino pē, ʻoku ʻikai ko e kei fai pē ko e mālieʻia ʻa e tangata, ʻoku ʻikai ke kei fai pē ko e mālieʻia ʻaʻaku fakaeau pē, ʻoku fai ʻeku moʻui, koeʻuhi ke mālieʻia mai hoku ʻEiki, ʻa ia ko ē te ne hanga ʻo fakamaau au ʻi he ngataʻanga ʻo e taimi, ʻa ia he ʻaho ko ē ʻe toe hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, meʻa hono tolu ia. ʻAmanaki ke toe fakahā mai e ʻEiki, tokotaha ko ē naʻa ne ui kitautolu ʻoku māʻoniʻoni, te ne fakamaau taʻefilifilimānako kitautolu, mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke fakahā hotau loto ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko e meʻa hono fā leva, talamai kiate kitautolu. Kātoa e ngaahi meʻa kātoa ko ē mou manatuʻi, naʻe ʻikai fai ʻaki hotau huhuʻi, veesi 18. Naʻe ʻikai fai ʻaki hotau huhuʻi ha ngaahi meʻa ʻauha, siliva, pe ko ha koula, mei he anga taʻeʻaonga ne tukufakaholo mai mei he mātuʻa. ʻE mou manatuʻi ko ē, ko kitautolu ʻoku tau tuʻu he tukufakaholo ko ē, ʻa ia ʻoku ʻomai meia ʻĀtama, ko e anga taʻeʻaonga. Ko tautolu ʻoku mālohi ʻiate kitautolu e anga taʻeʻaonga. Ka ʻoku talamai ʻe Pita kiate kitautolu, naʻe ʻikai ke fai ʻaki hotau huhuʻi, mei he anga taʻeʻaonga ko ia ha ngaahi meʻa ʻauha, koula pe ko ha siliva, ka ko e taʻataʻa maʻongoʻonga, ko e lami, ko e toto ʻo ha lami taʻemele mo taʻeʻila, ko e taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻOku talamai leva ʻe Pita, ʻa ia ne muʻaki tuʻutuʻuni ia he teʻeki tanupou ʻo māmani, ka naʻe fakaeʻa pē ʻi he fakaʻosi ʻo onoʻaho. Fanongo ki he lau ʻa Pita, koeʻuhi ko kimoutolu. Sio ki he fakaofo e meʻa ko eni. Palani ko ē ʻa e ʻOtua ko ē ke pekia hotau ʻEiki, ke huhuʻi kitautolu ai mei he anga taʻeʻaonga ko eni, talu hono tukufakaholo mai meia ʻĀtama kiate kitautolu kotoa pē. ʻA eni ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Paula ʻi Loma vahe 7, tau ʻilo ʻaki hotau ʻatamai ʻo kitautolu e lao ʻa e ʻOtua, ka ʻi hotau kakano, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo fai ki ai. Talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ko e palani fakamoʻui ko ē ʻa e ʻOtua ko ē naʻe fai mei ʻitāniti, naʻe fakahā mai ia kiate kitautolu, ʻa kitautolu ko ē, ʻa koe mo au. ʻA kitautolu, sio ki he hoko atu e lau ʻa Pita. ʻA kimoutolu ʻoku nofo ko e kau tui pīkitai ki he ʻOtua ʻiate ia. ʻA ia ne ʻafio naʻa ne fokotuʻu ia mei he pekia mo ne ʻange kiate ia ʻa e langilangiʻia, ko ia ʻoku sio ki he ʻOtua hoʻomou tui, mo hoʻomou ʻamanaki foki. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ia. Naʻe fai ʻaki hotau huhuʻi ʻa e toto ʻo e Lami taʻeʻila mo taʻemele, koeʻuhi ke tau tui. Sio, ko hono huhuʻi kitautolu ʻe he ʻEiki, ko hono huhuʻi kitautolu ʻe he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke tau tui pīkitai ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku tau ʻamanaki ki ai ke hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea hoko leva ki he meʻa hono nima ko ena ʻoku talanoa ki ai e veesi 22. Kamata leva eni ke hanga ʻe Pita ʻo fakamatala kiate kitautolu fakaikiiki e ngaahi tōʻonga moʻui ko ē ʻoku totonu ke hā ʻiate kitautolu, makatuʻunga ia ʻi heʻetau ʻilo hotau huhuʻi, makatuʻunga heʻetau ʻilo ʻe fakamaauʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ko eni taʻefilifilimānako, makatuʻunga heʻetau ʻilo naʻe ui kitautolu he Tokotaha Māʻoniʻoni, makatuʻunga heʻetau ʻilo kuo pau ke hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e kelesi ko ē, ʻa ia ko ē kuo tuku tauhi maʻatautolu ʻi hēvani. Talamai leva ʻe Pita kiate kitautolu he veesi 22, ko eni kuo mou fakatapu homou laumālie ʻi he fai talangofua ki he moʻoni, ke lava e feʻofaʻaki fakalotu ʻoku taʻeloi, ko ia ke mou tōtōivi hoʻomou fai ʻofa ʻa e taha ki he taha, ʻo fai mei he loto. Sio ki he meʻa mahuʻinga ʻaupito e talanoa ko ia, manatuʻi, ko e anga ko ē ʻetau feohi ko eni ʻatautolu ʻi he lotu, pea ʻoku totonu ke tau lotu maʻu pē ke manatua hoʻomou ngaahi lotu, ke ʻai ke moʻoni maʻu pē ʻetau feʻofaʻaki. Manatuʻi ʻe ʻi ai maʻu pē ngaahi meʻa he taimi lahi te ke fakakaukau ko e ngaahi vaivaiʻanga ko ē ho kaungāʻapi, ʻe ʻasi lahi atu maʻu pē ia kiate koe. Koeʻuhi ʻoku pehē anga ʻetau moʻui ko ē kau angahala kitautolu. Ko hono ʻuhinga e talamai ʻe Pita kiate kitautolu, ko eni kuo fakatapui hotau laumālie, naʻe fakatapui ʻaki e taʻataʻa, ʻa e toto ʻo e Lami taʻeʻila mo taʻemele, ko eni taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo fakatapui ʻaki homou laumālie ke fai talangofua ki he moʻoni, ke lava e feʻofaʻaki fakalotu. He mou sio, meʻa pē ʻe lava ʻetau feʻofaʻaki fakalotu, kapau ʻe lava ke ke manatuʻi ko e tokotaha ko ē ʻoku hā matalahi mai kiate koe ʻene ngaahi vaivai, naʻe fakamolemole pē mo ia, tatau pē mo hono fakamolemoleʻi ʻoʻou, ʻi he taʻataʻa ko eni ʻo e Lami taʻeʻila mo taʻemele, e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa pē te ne lava ʻetau feʻofaʻaki, ko ʻetau fefakamolemoleʻaki. Kamata pē ʻi ʻapi, kamata pē anga ʻetau nofo fakafāmili, e husepāniti mo e uaifi, ʻa e ongo mātuʻa mo e fānau, pea tafe atu mei ai ʻa e moʻoni ko ia, pea mo e fakamolemole ko ia, ke ʻinasi ai mo hotau ngaahi kaungālotu, pea mo hotau siasi, ke ʻai ke moʻoni, tōtōivi, ke moʻoni ʻa e fai ʻofa ʻa e taha ki he taha, ʻo fai mei he loto. He ko e hā? Talamai leva ʻe Pita kiate kitautolu e ʻuhinga. He kuo fakatupu foʻou kimoutolu, ka ʻikai ʻaki e tenga ʻauha, ka ʻaki e tenga taʻeʻauha ʻo fou he folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku moʻui mo tolonga. Koeʻuhi ʻoku hangē ko e mohuku e kakano kotoa pē, pea ko hono nāunau kotoa ʻoku hangē ko e fisiʻi mohuku. Kuo maea e mohuku pea ngangana hono fisi, ka ko e folofola ʻa e ʻEiki ʻoku tolonga taʻengata. Pea ko ia e folofola ne ʻatu kiate kimoutolu ʻi he malanga ki he kosipeli. ʻOku mahuʻinga ʻaupito mou fanongo ki he kosipeli, mou fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua hono malangaʻaki, he ko e folofola ʻoku ne fakatupu foʻou kitautolu. Sio, ko e feʻofaʻaki ē ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Pita, heʻikai lava ia ʻi he meʻa motuʻa. Heʻikai lava ia kapau ʻoku tau kei nofo pē kitautolu, meʻa ko eni ʻoku lau ki ai ʻa Pita ko ē ʻi he veesi 14, tau kei nofo pē tautolu heʻetau holi muʻa. He ko ʻetau holi muʻa ʻatautolu, ʻoku ou holi maʻu pē au ia ke ke haʻu ʻo fakamālōʻia au. ʻOku ou holi maʻu pē au ia ke ke tokanga kiate au, ko au ʻoku fika ʻuluaki. Sio, ko e anga ʻetau moʻui, number one maʻu pē kita. Ka ʻo kapau ʻe liliu ʻetau moʻui ʻe he ʻEiki, ke tau lava leva ʻo sio ki he taha ko ē, ke lau ʻoku lelei hake e tokotaha ko ē, ke ke hanga ʻo pehē ʻe fika ʻuluaki e tokotaha ia ko ē. Pe ko hoʻo nofo mali, ke sio ko ho uaifi, ke sio ko ho husepāniti, fika ʻuluaki e tokotaha ko ē. Koeʻuhi ko ʻene lelei ʻaʻana, ʻoku totonu ke ke ʻuluaki tokanga ki ai. Tau loto mamahi pē tautolu he moʻui, ko e hā ʻoku tau feinga tautolu ke haʻi e kakai kotoa pē ia, ʻo tukulolo mai kiate kitautolu, ʻo tokanga ki heʻete lelei ʻaʻata. Ke fai e meʻa ʻoku te loto ki ai, ko e meʻa ʻoku fakatupu loto mamahi ʻetau moʻui. Ko ʻetau liliu foʻou ko eni ʻe he ʻEiki, ʻoku hangē ʻetau moʻui tautolu ko Sīsū, tau lava ʻo sio atu ki he kakai kehe, koeʻuhi ke tau ʻilo ʻenau fiemaʻu ʻakinautolu pea tau ʻofa kiate kinautolu. Pea fakaʻosi leva e veesi, ʻa e vahe 2 veesi 1 ki he 3. Talamai leva ʻe Pita, ko hoʻomou haʻu ko ē ki he ʻEiki, ko hoʻomou haʻu ʻo kamata ki he ʻEiki, ʻo mou ʻilo ʻoku sai e ʻEiki. Pea ʻoua mou ʻilo ʻoku sai e ʻEiki, pea ko e meʻa leva naʻe fai veesi 1 ki he 2. Mou huʻihuʻi ʻa e loto kovi kotoa pē. Mou manatuʻi ko e anga ʻetau moʻui, ke ʻi ai maʻu pē ngaahi meʻa ko ia ʻoku nofo pē ʻetau moʻui. Pea ko hono fakaʻilonga pē ʻoʻona ia ko e taimi kotoa pē ʻoku ke talanoa ai, ʻoku vave maʻu pē ʻasi hake ha ngaahi kovi ʻa ha taha ke tau lau ki ai. Koeʻuhi ko ia ʻiate kitautolu kotoa pē meʻa ko ia. Huʻihuʻi e loto kovi kotoa pē. Huʻihuʻi ʻa e kākā kotoa pē. ʻUhinga e kākā mo e faʻa mālualoi. ʻA ia ko e fakangalingali ē, ko e ʻuhinga ki ai e talanoa ko ia ʻa Pita. Manatuʻi ko ʻetau fakafeangai ʻoku fai, fai he ʻao ʻo e ʻOtua, te ne fakamaau taʻefilifilimānako ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e ʻOtua ko ē te ne fakamaau taʻefilifilimānako kitautolu. Ko e ʻOtua ia ʻoku tau tuʻu ʻi hono ʻao, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻilo, ke sivi ʻetau moʻui ke ʻoua te tau kei kākā. ʻOua ʻe kei fakangalingali, ʻoua ʻe kei fakaʻelinga lelei, ʻoua ʻe kei fakamatamata lotu pē ʻetau meʻa kotoa, ka ʻoku liliu ʻetau moʻui mei loto, ʻoku tau feʻofaʻaki, ʻoku moʻoni e feʻofaʻaki fakalotu ʻiate kitautolu, kamata pē mo ʻetau ngaahi fāmili ʻo fai atu ai. ʻA e faʻa meheka, mo e fakakovi kotoa pē, sio ko e maʻu pē meʻa pehē ko e fakakovi. ʻOku nofo pē ʻiate kitautolu, tau lau maʻu pē ki he taimi ko ē ʻoku tau fetalanoaʻaki ai, tau lau ke tau hanga ʻe tautolu ʻo tuku hifo ʻetau talanoa ha tokotaha pē naʻe sai pē ia, ʻaki ʻetau talanoa fakakovi. Talamai ʻe Pita, mou holi ki he huʻakau fakaeloto ʻoku taʻehuʻi, koeʻuhi ke mou tupu ai ke aʻusia ʻa e fakamoʻui. Sio ko e meʻa mahuʻinga ko e huʻakau fakaeloto ʻoku taʻehuʻi. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Pita ke tau hangē ko e fanga kiʻi valevale. Tau fakaʻamu kitautolu ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fafanga kitautolu, fakainu kitautolu ki he huʻakau fakaeloto ʻoku taʻehuʻi, koeʻuhi ke tau tupu. Sio ko e meʻa mahuʻinga ke tau tupu. Ke tupulekina ʻetau moʻui. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au kāinga, te ke ongoʻi hoʻo moʻui ʻoku ʻi ai pē fakalakalaka ki muʻa. Meʻa ko ē ʻo e taʻu kuo hili, meʻa ʻo e māhina kuo ʻosi, ʻoku ʻi ai pē hoʻo laka ki muʻa he taimi kotoa pē, he ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakainu, fafanga hoʻo moʻui. Koeʻuhi ʻoku tau haʻu ʻo kamata ki he ʻEiki, meʻa ko ena veesi 3. ʻO kapau moʻoni ne mou kamata, ʻoku sai ʻa e ʻEiki. Sio ko ʻetau fakahā ʻoku sai e ʻEiki, te tau tupulekina ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki, tau tupulekina hono fafanga kitautolu ʻe he ʻEiki, tau tupulekina ʻetau moʻui. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa lalahi ia ʻe ono, ko e ngaahi makatuʻunga ia ko ē ʻo e moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻA ia ko e ʻuluaki, ʻoku tau nofo mo e ʻamanaki ki he toe hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa mahuʻinga ia. Ko ia naʻa ne ui kitautolu ki he moʻui māʻoniʻoni, pea ʻoku totonu ke tau hoko kiate ia moʻui māʻoniʻoni. He ʻe ʻi ai e ʻaho te ne hanga ai ʻo fakamaau kitautolu ko e fakamaau taʻefilifilimānako ia, te ne ʻatu ki he tangata kotoa pē mo e fefine kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Ko ia ʻoku totonu ke tau maʻu ha loto ʻapasia, tau fai ʻetau fakafeangai mo e manavahē, tau kole ki he ʻOtua ke ʻoua muʻa ʻe kei nofo maʻu e ngaahi angahala heʻetau moʻui ʻo tau fakakaukau pē kitautolu, ʻikai toe lava liliu ʻetau ngaahi angahala ʻa kitautolu ia, koeʻuhi ko kitautolu pē, ka tau kole ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa liliu, koeʻuhi ʻe ʻi ai e ʻaho te ne fakamaau taʻefilifilimānako. Tau manatuʻi naʻe fai ʻaki hotau huhuʻi ʻa e taʻataʻa ʻo e maʻongoʻonga ʻo e Lami taʻeʻila mo taʻemele. Pea kuo fai ʻe ia hono fakafoʻou kitautolu. Kuo tau kamata ki he ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai. Pea ʻoku totonu ke tau huʻihuʻi ai ʻa e ngaahi meʻa ko ena ʻoku talanoa ki ai, ʻa e loto kovi, ʻa e meheka, ʻa e fakakovi, ʻa e lauʻikovi, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku kau ki he kovi. Fakaʻamu ʻa Pita te tau lava huʻihuʻi ia. Koeʻuhi ko e anga eni ʻetau moʻui. Tau ʻosi fakamavaheʻi kitautolu, pea ko e meʻa ʻoku tau ʻamanaki lelei ai kitautolu ki he kahaʻu. Tau hanga muʻa ʻOtua ke ne hanga muʻa ʻo tāpuekina kitautolu ʻaki e folofola ko eni. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē hangē pē ko ʻetau ngaahi ouau, ʻoku ou fakaʻamu pē muʻa ke tuku atu e faingamālie ko eni kiate kimoutolu kimuʻa heʻetau himi tuku. ke tau lotu ai ʻo tali lotu, ʻo kole ki he ʻOtua e ngaahi meʻa ko eni ke ʻai muʻa ke moʻoni ia ʻi heʻetau moʻui. Kole ki he ʻOtua ke tokoni mai, ke lava huʻihuʻi, ke tau laka fakaʻehiʻehi he moʻui. ʻOua te tau fakakaukau pē tautolu te tau angahala pē koeʻuhi he fakamolemoleʻi pē kitautolu. Tau kole ki he ʻOtua ke tau hoko kiate ia ʻi he māʻoniʻoni. Tau kole ke tau fai ʻapasia mo manavahē, tau fai lotu. Tau kole, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ko ia kuo huhuʻi ʻaki kitautolu e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pea fai ha tau fakafoʻou ʻi loto. Tau lotu ʻo kole ki he ʻOtua ke huʻihuʻi muʻa e ngaahi meʻa ko eni kae ne fakainu ʻaki kitautolu e huʻakau fakaeloto ko eni. Tala mai te tau tupulekina ai ʻi he kelesi ʻa e ʻEiki. Ko ia, ʻoku ou fakafetaʻi kitautolu ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko hoʻo fakahā ki heʻemau moʻui, ʻEiki Sīsū, ko koe ʻa e ʻEiki. Mau fakamālō, fakamālō ʻe Tamai, ko e ngata mai hoʻo folofola, naʻe